Vi pregu a tutti di starivi muti, cussì capiti migliu sti battuti. Capu mi rapprisentu pi chist'annu, pi prisintari sti misi di l'annu. Su tutti quanti biddi masculuna, c'è una sula ca fa la riggina. Si trucca comu fussi na banana, e grida peggiu di la babbiuna. Aguannu li misi su canciati, su tutti quanti un po' modernizzati, ci nni su sulu na pocu strammati, ma tutti l'atri parinu avvucati. Hannu la lingua peggiu di li spati, e gridanu comu cani arraggiati. Ora parra Jinnaru ca è lu primu e tutti l'atri appressu. Ca Jinnaru sugnu friddulinu, onorevuli e ministri sciarri fanu, ci nni levunu sempri di cuntinu, e sulu lu fabbricanti ci va bunu. Mmeci lu mpiegatu e lu spazzinu hannu a pagari tassi di cuntinu. Li posti cu li banchi chini stanu, e niscimu sordi ogni cristianu. Datu ca tassi n'avimu un casinu, na vo finiri peggiu di Punginu. Li studentessi inveci frischi sunu, pirchì si vistunu comu un manichinu, cu li cullanti, stivali e gonnellinu, cu guarda guarda resta di cretinu. Li studentessi iddi chi suvunu, fa girari la testa senza vinu, di Peppi Giannuni s'accattanu un paninu, e muti muti a la scola vannu. Ora Jinnaru quasi è terminatu, ma lu discorsu ancora nun è finutu. C'è Frivaru ca m'ha aspittatu, vidimu chi ni cunta stu banditu. Frivaru! Frivaru e Frivariddu, ca di misi sugnu lu cchiù picceddu, e tignu li piduzzi sempri a muddu, nun crisciu mai e ristu arracciatiddu! Sugnu Frivaru ntisu Frivariddu! Friddusu pi natura ma purteddu, fazzu trimari ogni vicchiariddu, si nesci fora ci agghiaccia lu cuoddu, vinni chiumazza Peppi Vartuliddu, battiti cu li peddi di cavaddu, e si c'è qualcunu cu lu torcicuddu, ci dormi beni migliu d'un guardiddu. Li donni inveci agnunati stanu, battiti peggiu d'un panenu. Chistu succedi pirchì astemi sunu e nun vunu tastari cchiù di vinu. E nveci lu maritu birichinu sta cu na buttigliedda nti li manu, manciannu baccalà e bivinnu vinu, nun c'è bisugnu mancu di metanu. Ora nun parru cchiù, manzennò mi ncazzu, ascutati tuttu a Marzu, lu pazzu. Marzu! Marzu ca sugnu un misi un po' sballatu, peggiu d'un coccodrillu nferucitu, cu va 'n campagna nun è priparatu, lu fazzu arricampà tuttu vagnatu. Di lu figuettu veni carricatu, cu na sacchina picca di lu mutu, va caminannu tuttu arrabbiatu, e parra sulu comu un avvucatu. Si ncontra unu lu lassa sturdutu, è furtunatu su resta scammatu. Iu sugnu Marzu e certu mi capiti, pi forza he fari cosi sballati, mi vidu fari li biddi jurnati, e certi voti nsina li jlati, fazzu chiamari tutti li favati, e quasi quasi tutti li vigniti, e li vigghiana su tutti scantati, vannu a prigà comu li scimuniti. Li picurara su li cchiù addannati, ca erbi nun ci n'hanu pi li lati, va caminannu e va dannu pilati, nun vidi l'ura ca veni l'estati. Haiu parratu cu tantu piaciri, e ma soru Aprili tuttu ad ascutari. Aprili! Aprili sugnu beddu e mi prisentu, pi lu pianeta sugnu comu un santu, finu a stu picuraru sta cuntentu, ca crisci l'erba e ci passa lu scantu. Li pianti tutti quanti in generali fanu li fogli e ci spunta lu ciuri, pi lu viddanu crisci lu lavuri, li favi, li linticchi e li fasoli. Allegri stanu tutti li pirsuni, ricchi, studenti e maistra di scoli, cu sti jurnati biddi di gran suli, cui è malatu ci allegra lu cori. Allegri stanu tutti li parrini, ca veni Pasqua e su li chiesi chini. Cuntentu puri sta lu sacristanu, ca teni di li manu lu cistinu. Cugliennu sempri sordi di cuntinuu, si li va a joca ddà di Cusintinu. Li machinetti ddà di pustu sunu, e servinu sulu pi quarchi critinu. Li signurini tutti fora stanu, tincennu ugna e funcia di cuntinuu, cu si v'accatta quarchi abitinu, o minigonna e quarchi stivalinu. Lu patri s'addimostra di critinu, di lu frattempu fa lu ruffianu, comunque li famigli allegri stanu e ognunu si va a fa lu so fistinu. La primavera è bella, l'amma a diri, e a tutti quanti nni fa arricriari. Ora nun parru cchiù e muta mi staiu, pirchì mi vaiu a presentari a Maiu. Maiu! Maiu ca sugnu peggiu d'un cicluni! E sti diavuli fazzu scatinari! Fazzu scantari tutti sti viddani, a cu ci havi favati di scippari! Ci taliati li grussi viddani! Ognunu d'iddi ci havi lu tratturi, si miranu sultantu lu lavuri e di favati 'un ci nn'ha parrari. Fannu dumanni pi li contributi, pi li paisi e pi li siminati, a fini annu assai hannu guadagnatu, ringraziannu la Regioni e poi lu Statu. C'è Pilmunti inveci, omu scarugnatu, ca tantu fenu avia siminatu, siccumu aguannu acqua assà ha cadutu, appizza travagliu, granu e contributu. Pi tanta genti aguannu su dulura, pi cu travaglia cu l'agricoltura, trasi e nesci di la firmacia, pirchì su tutti chini d'allergia. L'allergia aguannu si chiama scarsizzi, e li carni ci addiventanu rizzi rizzi. Affurtunati su nisciti pazzi quannu ncuntrati a Turiddu Capizzi. Ora nun parru cchiù, fazzu lu mutu, vidimu chi ni cunta sta... Giugnu ca sugnu un misi un po' vivaci, sugnu modernu e catri faci, s'abbannuna nfina la metitrici, pirchì ci su mezzi cchiù efficaci. Strummintaru a trebbia livillanti, ca meti e trebbia subbitu a l'istanti, li cugni appisi ci parinu nenti e vannu currinnu comu li briganti. Si minti in giru ogni commercianti, stannu mpignati un saccu di genti, travaglianu furguni e liuncina, sta in giru notti e giurnu la cagnina, accatta furmintu di jurnata sana e si la jinchi giusta la sacchina. Li dili a Massimi e Cusiminu jittaru tutti li trebbi in chianu, vannu bastimiannu di cuntinu, ca li lavura furmientu nun ni fanu. Si paganu la naffita e lu vinu e pi lu pani a cridenza vanu. Ah viddani, cu aviti terri, datili a mitani e pigliati un vicchiu mistieri, v'accattati un furguni a tri roti e jiti vinninnu cipuddi e patati. Ora ca nun haiu nenti cchiù chi diri, a Lugliu tocca di parrari. Lugliu! Di Lugliu sugnu e tutti lu viditi, sulu a guardari li belli jurnati, rustiri in giru quantu ni viditi, cu machinuna bidda allecchittati. Li macellaia su tutti affullati, nzina li barra stanu cucucciuti, travaglianu mercati e mercatina, nzina la putiaria ci va bona. Aumentanu li prezzi ogni matina e si la jinchinu giusta la sacchina. Ma l'estati nun si pensa a nenti, vaitivinni a lu mari tutti quanti, pinsati sulu a li divertimenti, cu mori apprissu nun si porta nenti. C'è sta carusa inveci intelligenti, tutta scullata e li carni ruventi, curcata e misa all'ucchiu di lu suli, s'arrusti comu li melinciani. O ricchi ca tiniti li dinari, invistitili e faciti travagliari. Cui havi amici è scarsu di guai, e s'arricchia nsina a passiari. Ora ca nun haiu nenti cchiù chi diri, Agustu vi vugliu prisintari. Agustu! Agustu ca è lu misi di li cambiali, eccu a vaddari lu diavulu ci veni, e lu cumpari si vidi arrivari, e vi salutu cumpari Micheli, ci haiu li ma figli scatannuni, cchiù l'interessi nun mi pozzu dari, s'annatannu lu Signuri vali, lu primu di lu misi poi è livari. Agustu ca lu bellu veramenti, e di sti misi è lu cchiù mpurtanti, si paganu li debiti a la genti, li cambiali si fannu cchiù scadenti, fina li turista si fannu prisenti, tutti vistuti allegri e smaglianti, prima vanu a salutanu li parienti, doppu vannu a paganu li banchi. Agustu ca 'un è sulu lu misi di li cambiali, è puru lu misi di lu suli, e tutti li schetti li fazzu mpazziri, li portu a la spiaggia, li portu a lu mari, e tutti a du piezzi li fazzu mintiri, stannu tuttu lu jornu sutta lu ma suli, fina li minni ci fazzu abbruciari, fina li viecchi fazzu mpazziri, tutti ca li fazzu sciarriari, pirchì a lu mari si nni vonu jiri e nuddu ci li voli accumpagnari. Ora ca tirminaiu di parrari, a Sittimmiru di prisintari. Settembre! Settembre ca sugnu un misi spavintusu, cu tempurala, facitici casu, cu trona forti e lampa di cuntinuu, fazzu trimari infina lu tirrenu. Lu vavalu ci assimia lu cirvinu, niscinu fora e camina luntanu, sperannu ca nun li ncontra Pitianu, se no vanu a finiri lu taganu. Cuntentu sta piccina lu parrinu, ca nesci fora comu un pellegrinu, datu ca la Madonna nun è luntanu, porta cu porta va cugliennu granu, si ci ha datu vi la San Santinu, vi l'appinniti nti lu cantaranu. Vanu dicinnu ca si fa baccanu, ca n'ha a pigliari un cantanti buonu, ci ha cuntattari a Mina e Celentano, e un complessu veramenti finu. Arriva Cutaia ca nun è cretinu, e dici chi ni ncuccia stu parrinu. Ma quali Mina, ma quali Celentano? Ca ccani nun ci veni mancu Califano. Siddu ci veni un complessu di Mazzarinu, e pi cantanti occhi risanu, vui ci Cutai. Ora Settembre ca è terminatu, vi voglio presentare a stu sciammatu. Ottobre ca sona comu un violinu, cumincia a travagliari lu viddanu. Ognunu si lavura lu so terrenu, ogni tratturi prendi 'n chianu. Cu va vinnigna e cu trasi lu vinu, s'arricordanu un mumentu stannu. Ma la cantina un poco si lamenta, picchì ci dati la regina tinta, ma sta cantina non voli capiri ca la regina ci l'ho pagari. Si trasi la regina a pentolini e pi li sordi n'hannu a fa aspettari. C'è ma cugnatu cu la pinsioni ca campa senza custernazioni. Si sfurnicia sulu pi mangiari, beatu lu guvernu quantu vali! Ji inveci ca fazzu lu varbiri, travagliu notti e jurnu pi campari, ma mi piaci troppu stu mistiri, perciò ji nun lu vugliu abbannunari. Ji tagliu capiddi a tutti li pirsuni, specializzatu pi li signurini, travagliu ji li quattru cantuneri, cu vo viniri a disposizioni. Chi sugnu veramenti un prufissuri e cu lu pilu ci sacciu fari. Scusati, amici, siddu è sbagliatu, a nuvimbri tocca ca fazzu lu mutu. Novembre! Novembre ca sugnu un misi chiangiulinu, pi cu va veni di lu cimiteru. Tutti li murti in cumpagnia stanu, chini di rosi e chiuri di cuntinu. C'è cu cucina pignati di granu, ciciri cutti e duna a lu vicinu. Di lu frattimpu veni San Martinu e fa scannà lu purcu a lu viddanu. Cu lavi vutti e cu assaggia lu vinu e cu si va simina lu terrenu. Cu avi pianti di ulivi 'n chianu, si li va cogli tutti cu li manu. I di bona quannu 'nsira lu frantoiu, e macinari du misi di chinu. Sordi si nni ficiru un cufinu, facìanu a metà cu lu viddanu. Tutti li panitteri allerta stanu, ca fanu muffuletti di cuntinu. Fanu li pizzi e puru li mpanati, pari ca n'ha mangià tanti surdati. Li macillaia su tutti esaltati, addivintanu peggiu di li banditi. Carni di terzu tagliu nni truvati, finu a la trippa pi carni pagati. Li putiara su tutti mpazzuti, sempri ca ridinu cu modi puliti, ma migliu s'a cridenza nun ci jiti, se no li cunti pi tri voti li truvati. Vugliu ca tutti quanti at'a scusari, dicembri chiui l'annu e fa la fini. Dicembri! Trasi dicembri, ha cumplitu l'annu, e festa fazzu fari a tuttu lu munnu! Cu jeri a chiesa lassatimi jiri, siti a festeggiari lu Natali. S'arrusti fora tutta la jurnata e si prepara puru la mpanata. Cu mburnatu mastazzola e fettini, restati tutti cu li panzi chini. O pensionati, a la posta tagghieri, la tridicesima tagghieri a pigliari, li rialetti tagghieri a accattari, pi li figli e li nipoti e la muglieri. Cu stanu peggiu su li jucatura, ca nun punnu addumari luci fora. C'è Ceccu ca rientra la matina, murtu di sunnu e asciuttu di grana. Va caminannu comu na befana, senza cammisa e senza pantaluna. La zi Pascuzza fora l'aspittava, vidinnu a Ceccu subitu ci grida: "Oh, disgraziatu, unni su li grana? Fa' ti li jucasti e c'ha mangiari ora?" La zi Pascuzza tutta arrabbiata, scappava dintra comu n'arraggiata. Curriva forti a passu livatu, venni curriva ncuntra l'appuntatu. Ci cunta soccu fici lu maritu, e lu fici ristari comu un curnutu. A genti pinzu ca l'ati caputu, ca cu dicembri l'annu è cumpletu. Prima discursu vi l'haiu cuntatu, e ha datu compari Ciruddu e passa lu. Li misi parrari, e quasi quasi arrivammu a la fini. Ognunu d'iddi ha dittu soccu voli, s'ava sbagliatu n'at'a pirdunari. Amici, c'ascutati, ati a capiri ca simmu tutti quanti senza scoli, nun ci nn'è mancu unu prufissuri, tutti picurara. Cu java sta la terza elementari. Ringraziamu tuttu lu cumuni, lu sindacu e la giunta comunali. Lu marasciallu nun resta d'arriri, compresu tutti li carrabbuniri. Amu a ringraziari li commercianti ca di sta festa ni vusiru sponsorizzari. Amici, tutti quanti ati a capiri, simmu a la fini, v'amu a salutari. Saperi ca bona sera a tutti, vecchi, picciotti e pi fina li schetti. Nun salutamu sulu a Sozzi Pina, ca teni sempri lorda la cucina.